Mo live. Ok. Bann kamarad, bonzour. Alor, mo bizin reflesi boukou avan kone ki mo pou dir zot la. E mo pou koz zot mo bann plan zordi ki mo ena pou fer. E anfet, mo gagn sertenn linformasion ki nou pou dir ke se bann rimer. Ok? Se pa bann, it's not confirmed. Ok? Mo pa le kree enn psikoz, mo pa le ki bann dimoun panike, mo pa le ki, donk mo pa kav vreman donn zot linformasion ki mo'nn gagne, parski mo pa le gagn lanmerdman. Se kler, mo pa le gagn lanmerdman, mo pa anvi fer enn rimer pou gagn lanmerdman apre. Par kont, sa ki mwa, mo pe dir zot ki mo pe al fer zordi, e maybe you can follow suit. Mo pe al fer enn ti shopping. Mo pe al dan bann sipermarse, bann ipermarse, mo pe al fer shopping pou omwin enn mwa, pou mo ena bann zafer dan mo lakaz, just in case anything happens. E mo pe al ranpli mo tank delo, mo pe al ranpli mo tank lesans. E mo amenn enn lot ti tank avek mwa ankor pou mo ranpli, just in case. Mo pe al pran enn bonbonn gaz osi, e mo pe gard mo bonbonn gaz lakaz, enn doub bonbonn gaz, parski avek leta aktiel de soz, nou pa vreman kone ki pe arive dan le pei dan le kelke prosin zour. Zot trouve bannla finn cancel selebrasion de lindepandans. E mo finn tann bann nouvel, me mo pa kav dir zot, e mo pa anvi gagn lanmerdman, konpran sa. E bref, kwa, al fer enn ti shopping. Get sa, nanye pa arive, korek, fine, zot ena shopping pou enn mwa, zot kas enn poz pou enn mwa, korek, nothing happens, very fine. Me let's be on the safe side, ok? E nou fer enn ti shopping, e nou ranpli tou bann zafer dan lakaz, kot bann bwat de konserv, bann zafer. Parey kouma nou dir, pou enn gro siklonn, sa kouma dir pou enn gro siklonn, e ou pa fer enn ti shopping parski de-trwa zour ou pa pou kapav fer shopping. Me dizon ki nou fer li pou enn peryod enn mwa, aste tou bann zafer, bann dimoun ki abitie aste delo, garde, aste delo, garde. Just to be safe, kwa. Pran zot prekosion, e sa ve dir ki mo bizin fer gaz, lesans, shopping, e on the long, sur le pli long term, si zot kapav, koumans plante kot zot. Sa li pran 3 mwa omwin pou gagn enn rekolt, me koumans plante. E si nou trouve zordi dan lepor, ena enn bato ki pa'nn resi debark so sarzeman, zot kone konbien kas sa pe koute par zour, ki enn bato res la. E mo donn bannla rezon, hein, parski bannla pena mask, bannla pena nanye. E mo donn zot rezon, zot pa finn rant lor sa bato la. Me nou aret sa la mem. Nou aret sa la mem. E enn ti konsey. Do your shopping. Ok, bye bye vous autres. E a plus.